Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Markô kdrêč 4 êlan 1 truh kơ êlan 20. Yêsu lŏ mphŭn mtô lač ti hang êa ênao ksĭ. Mâo lu snăk mnuih bi kƀĭn jŭm ñu. Kyuanăn ñu đĭ dôk gŭ hlăm čhŏng ti êa ênao ksĭ, bi jih jang phung lu dôk ti hang. Yêsu yua klei bi hriêng čiăng mtô kơ diñu lu mta. Êjai dôk mtô, Yêsu lač kơ diñu: Hmư̆ bĕ diih, mâo sa čô mnuih rah nao rah mjeh. Êjai ñu rah, mâo mjeh lĕ ti bi êlan, čĭm čap hriê čoh ƀơ̆ng jih. Mâo đa đa lĕ ti lăn êga, anôk amâo mâo lu lăn, ñu čăt djăl yơh kyua lăn amâo mâo êlam ôh. Ƀiădah hlăk adiê hriê kơ mđiă, kyuadah ñu amâo mâo agha ôh, ñu djiê. Mâo đa đa mjeh lĕ hlăm rơ̆k êruê. Rơ̆k êruê čăt đĭ leh anăn ktư̆ hĕ, ñu ksŭl leh anăn amâo mâo mboh ôh. Mâo asăr lĕ hlăm anôk lăn jăk, ñu čăt hriê pơpŭm, leh anăn ñu mboh lu. Đa đa asăr mjeh mâo 30, đa 60, đa 100. Leh anăn Yêsu lač: Hlei pô mâo knga, hmư̆ bĕ. Hlăk dôk hjăn păn Yêsu, phung dôk mbĭt hŏng ñu, wăt phung 12 čô êmuh kơ klei bi hriêng anăn. Yêsu lač kơ diñu: Kơ diih klei hgăm ƀuôn ala mtao Aê Diê mâo brei leh. Bi kơ phung dih dôk ti êngao, arăng blŭ kơ diñu klei bi hriêng sơăi, čiăng kơ êjai ală diñu ktang dlăng diñu amâo mâo ƀuh, êjai knga dôk hmư̆ diñu amâo mâo săng, huĭdah diñu lŏ wĭt leh anăn mâo hĕ klei pap brei. Yêsu lŏ lač kơ diñu: Diih amâo thâo săng hĕ klei bi hriêng anei? Si diih dưi thâo săng jih jang klei bi hriêng mkăn lĕ? Mnuih rah anăn jing mnuih rah asăp blŭ. Bi phung mnuih tŭ asăp blŭ msĕ si mjeh lĕ ti bi êlan, jing mnuih hmư̆ asăp blŭ, ƀiădah leh hmư̆, Satan hriê, leh anăn mă hĕ asăp blŭ rah leh hlăm ai tiê ñu. Bi phung mnuih tŭ asăp blŭ msĕ si mjeh lĕ hlăm anôk boh tâo êga, jing phung hmư̆ leh anăn tŭ hŏng klei hơ̆k, ƀiădah diñu amâo mâo agha. Diñu jing msĕ si phung knŏng hur har bhiâo đuič, leh anăn tơdah tuôm hŏng klei knap mñai, amâodah arăng bi gun kyua asăp blŭ, diñu lĕ mtam. Bi phung mkăn jing msĕ si mjeh lĕ hlăm êruê. Phung anăn jing phung hmư̆ leh asăp blŭ, ƀiădah klei uêñ đei kơ bruă lăn ala, kơ klei mdrŏng kdrưh, mbĭt hŏng klei tluh mkăn, mŭt hlăm ai tiê diñu kpĭ hĕ asăp blŭ, tơl kơ asăp blŭ amâo mâo boh mnga ôh. Bi phung mnuih msĕ si mjeh lĕ hlăm lăn jăk. Diñu yơh hmư̆ leh anăn mă tŭ asăp blŭ, leh anăn mâo phung bi mboh 30, phung mkăn 60, phung mkăn 100 hlăm sa asăr.